डिंगल रसावल में आपरो घणे मान स्वागत करूं। आज आपने सुणाऊं एक भक्त कवि री गिरबे जोग बात, मरुधरा रा कबीर महात्मा जसुदास जी गर्ग। रंगरूड़े राजस्थान री सांस्कृतिक और साहित्यिक छटा घणी निराली है। अठे शक्ति और भक्ति री दो धारावां एक दूजे रे तड़ोबड़ी चाले। सूरा पूरा और संत महात्मा री इण धरती माथे एक कानी रणभौम रे मांय खागों रे खणके जोधारों री गगनभेदी हुंकारों गूंजे, तो दूजी कानी तंदूरे रे पंचम सुर में सुर साधक संतों रो बीणा रस आकाश रा तारा उतारे। सूरा पूरा और सतियों धरा और धर्म री रुखाली करे, तो संत महात्मा सनातन संस्कृति री रुखाली कर अंतस में आध्यात्मिकता रो झरणो खलकावे। भक्ति तो है ही सूरों पूरों री, कायर कदे भक्ति कर ही नी सके, क्योंकि भक्ति तो खोंडे री धार है। संत उत्तम राम जी एक फकीरी भजन में केवे के नाम नगारा निर्भय नौबत, सूरा सुणत तैयार, कायर कंपिया सेडे छिपिया, आवे नी घर सूं बार, फकीरी संत सूरा सरदार। आथमणे राजस्थान में भक्ति री ज्ञान गंगा खलकावण वाला कई सिद्ध साधक, तपस्वी, मुनि और जोगेश्वर हुआ, जिणा अखिल ब्रह्मांड री खोजना आपरे शरीर सूं कीधी। खंडे सोई पंडे हो, पंडे सोई ब्रह्मंडे हो। संत महात्मावां आपरी बाणी में मानखे ने हेला कर कर जगायो के थारो राम हृदय माही, बाहर क्यों भटके। महात्मा बनानाथ जी केवे, अणसमझ्या हर दूर बतावे, समझ्या साच कहेलो, सतगुरु सैन समझ कर दीनी, तो हरदम हर रो हेलो। करणा व्है सो कर ले साधु, मानख्यो जन्म दोहेलो। करणी पुरुष संतों री पौंत में आज आपने एक एड़े परम पद पुग्योड़े घरबारी गृहस्थी संत री कथा सुणाऊं, जिण गृहस्थ आश्रम री पंपाली जिया जूण में हाव अणपढ़ अंगूठा छाप वेतों थकों किण तरह जोग कमायो और किण विध ऊर्ध्वगामी साधना कर यौगिक क्रियाओं सूं जीवते जी अमर तखत माथे आपरे हंसले री थापना कर मरण जलम रे बंधन सूं मुक्ति पाई। ओ कर्मजोगी संत हो माड़ धरा जैसोण रो कबीर, महात्मा जसुदास गर्ग भाडली। संत जसुदास जी साहित्य रे मोय जैसाराम, जहाराम, जस्सा साधु, जैसिया आद नामों सूं चावा है। आप अचरज करोला के एक अणपढ़ संत जण स्कूल रो कदे द्वार ही नी देख्यो, उण महान साधक आपरे हिये री सुघड़ाई सूं आखर ज्ञान प्राप्त कर सांगोपांग साहित्य रो सृजन कर दीदो। डिंगल काव्य रे मांय संत कवि महात्मा ईश्वरदास जी सैं सूं वत्ते 45 ग्रंथों री रचना कीधी, जिणमें घणकरा ग्रंथ प्रकाशित है। इण तरह संत जसुदास जी कृत 20एक ग्रंथ चावा हुआ है, जिणमें घणकरा अप्रकाशित है। फकत एक पोथी हाल छपी है, जसुदास ग्रंथ बोधमाला। बाकी सगळो साहित्य प्रकाशन री उडीक में एक बोरी में बंद पड़्यो है। बात सन 1975 री करूं, जद मूं 10एक वर्ष रो टाबर हो, म्हारे पड़ोस में बींजोणी मेघवालों री ढोणी आयोड़ी ही। जद बड़भागी बींजाराम जी पण बैठा हा। बींजा जी परिवार सूं म्हारा गाढ़ा हेत हा, अर आज ही ओ सनातन हेत कायम है। लास लपास, ब्याव बधावणे एक सागे बींजोणी ढोणी रा 20 मोट्यार हेले हाजर रहता। माइतों रो प्रेम अर वांरी पुनाई ही। उण बगत एक मस्त मलंग संत बींजोणियों री गुडाल में रुद्राक्ष माला रे मणियों री धुन में अजंपा जाप जपतो देख मूं ओ कदे नी सोच्यो के ओ संत आपरी माला रे परियोण एक दिन सिद्ध महात्मा अर लूंठे डिंगल कवि रे रूप में पूजीजेला। जसुदास जी महाराज जद रणदा आता तो बींजोणियों री गुडाल में भगतों रो तांतो लाग जातो। संझ्या सूं ले दिन उगे लग तंदूरे माथे टेम टेम अर पद पद री बोणियों री रणुकार धुन एड़ी लागती के रात भर कोई आंख नी झपतो। म्हारा भाई साहब गेमर सिंह जी उण बखत पढ़ता हा अर जसुदास जी रा पक्का भगत हा। गेमर सिंह जी जसुदास जी महाराज कने सूं सैकड़ों भजन बाणी कापी में उतारो करता अर पछे रिखियों रे सागे गांव रा सगळा सुरीला मोट्यार रात भर गावता। मौको लागा म्हे टाबरिया पण भजन मंडली में सागे बैठ जाता अर कौशियां सूं रमत कर लेता। पण आ कदे नी सोच्यो के एड़े महान संत रे विराट व्यक्तित्व माथे चार आखर मांडण नो मने भी सौभाग्य मिलेला। सूरज समान तप तेज धारी ईश भगत महात्मा जसुदास जी रे भलकते चरित माथे कीं लिखणो भगवान दिनकर ने दीवो दिखावण ज्यों है, पण मचलती लिखण ने रोक नी सकूं। तो सुणो सा, माड़ धरा रे कबीर महात्मा जसुदास जी री कथनी और करणी रो हलको सो झबको। तो राम जी थाने राजी राखे। विक्रम संवत 1956, छपने काल री विपत बेला में आषाढ़ शुक्ल एकादशी रे दिहाड़े जैसलमेर रे कोडियासर गांव में गर्ग मासिंगा राम जी री अर्धंगा श्रीमती बबरी देवी री कोख सूं एक बालक रो जन्म हुओ, जिणरो नाम दीदो जसाराम, पछे केवे जसुदास। भगवान आपरे भगत री परीक्षा तो बाली उम्र में ही शुरू कर दे और उणने सौंठो तपावे है। देवयोग सूं संवत 1967 में पिताजी और संवत 1972 में माताजी रो स्वर्गवास वे गयो। जिया जूण री उछेर में ही अबखाई आय गई, पण लूंठे मोट्यार अबखाइयों ने ईश्वर रो वरदान मान मुकाबलो कीधो और कोडियासर छोड़ भाडली में आय भक्ति रे सागे भाग आजमावणो शुरू कीधो। विक्रम संवत 86 में आपरो ब्याव माबार बाड़मेर रहवासी बन्नाराम गर्ग री बेटी श्रीमती कस्तूरी देवी से हुयो। गृहस्थी रे मकड़जाल रे सागे भक्ति रो झोलो पण बह गयो, जिणसूं जसुदास जी भजन गावण लाग्या। एक दिन जोगानजोग वां री मुलाकात रोयल पंथी सूफी संत तिलोकाराम जी गर्ग जैसलमेर सूं हुई। पारस रो पावन परस पाय अर लोहो कंचन वे गयो और गुरु तिलोकाराम जी री कृपा सूं जसुदास जी रे अणभै रा कपाट खुल गया। कह्यो है के ज्ञानी तिलोकराम सतगुरु, जिज्ञासी जसुदास शिष्य जानो, अणभै ब्रह्म ज्ञान प्रकाशे और मोक्ष पद पायो मानो। दोनों गर्ग वंशी कुल देख, गुरु चेला ब्रह्म ज्ञानी, अणभै पाया अलख कूं, ब्रह्म मिले निर्वाणी। बासा गृहस्थ जीवन रो गाडो गुड़कतो गयो, पण महाराज रो ध्येय तो परम पद तांई पूगण रो हो, सो कठोर तपस्या कर भक्ति चालू राखी। बगत रे परियाण वां री जोड़ायत कस्तूरी देवी री कोख सूं चार बेटा होया। पहला हनुमान राम जी, दूजा रुघनाथ राम जी, तीजा गंगा राम जी हा, जो म्हारी मातेश्री स्वर्गवासी जियो कंवर जी रे धर्म भाई हा, और चौथा है तारा राम जी। महाराज रे तीन बेटियां ही, दया देवी जी, फूली देवी जी और हवा देवी जी। धर्मेला री जबान सूं महाराज जसुदास जी रे कुटुंब सूं म्हारे परिवार रा एक घर ज्यूं पावन सनातनी मीठा हेत और मिलाप हा। गुरु आज्ञा मुजब जसुदास जी महाराज बाड़मेर जिला रे जूना री पहाड़ियों में लगातार 10 दिन बिना अन्न जल फगत पवन आहार सूं घोर तपस्या कीधी और अठे सूं ही भरतखंड रे चार धाम री यात्रा माथे रवाना वे गया। अणत ब्रह्म री खोज में महाराज कई दिनों लग निराहार रहे, ऊजड़ जंगलों में भटकता फिरता अयोध्या रे मांय राम टेकरी माथे आय अणदांतणो चौमासो कीधो। जोग साधना और ब्रह्म री खोज में महाराज हरिद्वार में गंगा जी रे तट माथे एक पीपल रे दरखत हेठे आसण जमायो और 6 महीना अखंड तप कीधो। अगर अणी पर किया आसण, धर बिना धुईं दुखाया, बिना अग्नि तप्या अखंडी, ध्यान अमोरत धाया, करणी सूं जोग कमाया। अठे महाराज जसुदास जी ने ब्रह्म ज्ञान री प्राप्ति हुई और आपरे चेलों ने उपदेश दे समरण री गत समझाई के पहला मन पवन को पकड़ो, धोरी कमल दबाया, दूरबीन सुखम में दर्शे, जामें सुरत जमाया, समरण किया सवाया। हिरणुकार तार लागी समरण की, उनी मुनि सगम उठाया, अरे साधु भाई समरण किया सवाया। हरिद्वार में आज ही महात्मा जसुदास जी आश्रम बण्योड़ो है, जिणमें वां रा चेला रेवै है। हरिद्वार सूं पुष्कर और पुष्कर सूं आबू रे पहाड़ों में आसण जमाय अलख निरंजन रा जाप जप महाराज सिद्धियों पाई। अठे योगी संत मोंजी राम सिंह सूं भेंट हुई और दोनों ही संतों महीनों भर सत्संग कीधी। अठे सूं ज्ञान री गांठड़ी बांध और जसुदास जी पाछा आय गया आपरे भाडली गांव और भाडली रे कने धोला डूंगर माथे धूणो जगाय बिना अन्न जल घोर तप करवा लगा। अठे एक बार आधी रात री बखत आकाशवाणी हुई, हे साचा भगत जसा, ओ सजीवन जगह है, इण जगह ही थने ईश्वर रा साक्षात दर्शन वेला। अठे महाराज लोगों ने भगवत प्राप्ति रो मार्ग बताय और उपदेश देवे के आशा तजी तन आपकी, सोही चढ़े रण सूर। अरिदल मारण रण अटल, निज मुख बरसे नूर। ब्रह्म पद निर्वाण पद है, लागत नहीं कोई लेश। जसुदास कर जुगती अर देख अवचल देश। निर्लिप्त महाराज आपरी उम्र रे आखी पड़ाव में घणकरा समाधि अवस्था में ही रहता हा। अलख धणी सूं सीधी तार मिलवा सूं घंटों भर पलक ही नी खुलती। शरीर शुद्धिकरण, इंद्रिय वशीकरण, योग, सांख्य दर्शन, समाधि, कुंडलिनी जागरण आदि सत साधना सूं महाराज ऊंचे पद रा सिद्ध साधक हा। काल, क्रोध, मोह, माया, ममता सूं दूर महाराज भगवान सूं मेळाप रो मार्ग बतावता थका केवे के सुन्न पियोणा सुई शमशेरी, मकड़ी तार मिलावणा, चाली सूरत मकड़ तार चढ़के, तो खिड़की डोर खिंचाणा, निर्भय देश निर्वाणा। गुरगम चलणो और उलटे ज गेले, पूरा ले परवाणा, निर्भय देश निर्वाणा। ऊंची कोटि रा साधक जसुदास जी महाराज आपरे जीवन में घटित हर घटना ने लिखी है। आप ऊंचे दर्जे रा महाप्रवीण डिंगल कवि पण हा। आपरो साहित्य घणो ऊंडो और मार्मिक मानीजे। सुज्ञानी और भगत कवि भाडली ठाकुर मंगल सिंह जी भाटी और जसुदास जी महाराज री सांवठी ज्ञान चर्चा वेहती। दोनों ही महात्माओं री ज्ञान चर्चा एक पोथी में संकलित पण है। जादम मंगलेश जिज्ञासु भक्ति को सतभाव, प्रसंग कियो जोड़े पौण को चित मो मोक्ष रो चाव। करणी और कथनी में भगत कवेश्वर महात्मा ईश्वरदास जी बारहठ रे पछे महात्मा जसुदास जी रो नाम आवे, जिको जसवंत सागर, जस विलास, ज्ञान सागर, निर्वाण सागर, भजन प्रकाश, गर्भ गीता, ज्योतिष सार, करम पारख, गीतोपदेश, बारहमासो, चंवरी बोध प्रकाश, गुरु जी का स्वर्ग पियोणा, कलयुग वर्णन, जस सागर, जसु बावनी आद कई ग्रंथों में 50 तरह री विविध कालजयी रचनाओं में 40,000 छंदों रो सृजन कीधो है। आपरे साहित्य में अवधी, ब्रज, बुंदेलखंडी, गुजराती और राजस्थानी रे शब्दों रो सांवठो मेल है। बैण सगाई और नाद सौंदर्य वालो एड़ो कालजयी, समृद्ध और अटिपो साहित्य मिलणो घणो दुर्लभ है। संसारी आवागमन और जीवन मरण रे बंधन सूं मुगत जीवते जीव भव सागर सूं नैया पार होकारण वाले महान कर्मजोगी संत जसुदास जी महाराज रो हंसलो विक्रम संवत 2038 री पौष वदी 13 रे दिहाड़े आपरी भौतिक देही ने धरती माथे छोड़ अमर तत्व में विलीन वे गयो। महाराज खुद एक प्यारी बाणी में केवे के हंसलो गयो सतलोक, जोर नहीं कागा जिथिए, कहे जसु कर जोड़ अबे नी आवां इथिए। वाकई महात्मा जसुदास जी आपरी साधना रे बळ जलम मरण रे झमेले सूं ऊंचा उठ्योड़ा हा। महाराज एक सिद्ध पुरुष जोगी री भांत आपरे अंदर अलख धणी ने ओळख लियो हो। एक स्वामी री भजन में महाराज समरण री गत और मुक्ति री मत बतावता थका साधक ने केवे के बेगम धाम अमर पद ब्रह्म को करे राज मोजो करना, जसुदास पूगा वहों जिनका तो मिट गया जलम मरना और मौत बिना जीवत मरना। महाराज जसुदास जी महात्मा कबीर रे ज्यूं एक निर्गुण पंथी संत हा। आपरे सकल साहित्य रे मोय निर्गुण भक्ति, गुरु उपदेश और जोग साधना नजर आवे, पण अंधविश्वास और मूर्ति पूजा रो खंडन लखावे। महाराज अफंड और भोपा डफरी माथे एक कवित छंद में केवे के राक्षस वृत्ति वाले इणो भोपों रा छेवट कांई हाल वेला। के आप थोन थापे अण मूर्त भाटे की मेल, मोदक चढ़ावे मेवा शीश नमे सेवता। बाजे ढोल नाचे भोपा धूप कर शीश धूणे, सेवगों सूं कहे सोन दूठ घणो देवता। कंटक बकरा काटे पीवत रगत पापी, सोंपत राकस सोई केसे देव केवता। जसुदास कहे जाणो जंबूरों सूं तोड़े जम, ऊंधो टांग बाळे आग लाभ ऐसो लेवता। महाराज केवता के होणहार ने तो भगवान खुद ही नी टाल सके, बेमाता री रेख माथे कोई मेख नी मार सके, उणरा लिख्योड़ा लेख तो अटल है। विधाता लिखिया भाल सही भया लिखिया सोही, मंडिया नहीं को मिटे गाफल को गोतबो। बेयानो मौत को विध मोंडियो है जिन मते, जिके ही बेयाने जाणो फेर होत फोतबो। मोटा कई ऋषि मुनि साधक अतीत सिद्ध, जड़ी बूटी मंत्र जंत्र तंत्र हू को तोतबो। जसुदास कहे जाणो नूर सूर मुनि नाग, कोनी टाल सके कोई होनहार गोतबो। तत्वज्ञानी और गुरुमुखी जसुदास जी महाराज अमरधाम जात्रा रो चीलो गुरु शरण में बतावता थका केवे कि एक गुरु ही एड़ो साचो संगाती है, जिको जम फांस सूं छुड़ाय निज धाम रा साखात दर्शन करावे। महिमा गुरु की मानो अपरम अपार अति, अभ्यासी गुरु आप रूप गुरु राम को। निकलंकी दीनानाथ वारी जन वाज गुरु, जिन धर्म धर जमे काज जीव काम को। जिन की शरण जाणो कर्म जाल सब कटे, पुगावे अमरापुर धणी केरी धाम को। जसुदास कहे जाणो गुरु की शरण गया, अर छूट जावे जम छेड़ो निज देवे नाम को। समरथ डिंगल कवि सिद्ध महात्मा जसुदास जी री कथनी घणी सतोली है। महाराज रा पोता और गंगाराम जी रा बेटा शिक्षक श्री नरपत राम जी गर्ग बतावे के महाराज रा रचोड़ा 20 ग्रंथां मुजब कुल 10,876 छंद है, जिणमें कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति मार्ग, पाखंड, अंधविश्वास रो विरोध, जीवन रो सोच बतायोड़ो है। पण इण महासाहित्य रो प्रकाशन नी वेण सूं भगतगण लाभ नी उठाय रया है। महाराज रे डिंगल छंदों में दोहा छंद, इंदव छंद, मनहर, पद्धरी, रेखता, चौपाई, हरिगीत, त्रोटक, भुजंगी, मोतीदाम, सारसी, कुंडलियो, मतगयंद, सवैया, नाराच, सोरठा, कवित, गगर निसाणी, चरचरी, परमंगल, पाइक, मधुसार, लीलावती आद छंदों रो सांगोपांग बरणाव आपने डिंगल कवियों री आगली पौंत में थरपावे। डिंगल साहित्य रो दुर्भाग हो रयो के माड़ धरा रे इण महापुरुष मनीषी री सांवठी साहित्यिक धरोहर माथे नी तो किणी इतिहासकार लेखक री निजर गई और नी कोई साहित्यकार मां सरस्वती रे इण अकूत खजाने तांई पहुंच सक्यो। जूने जमाने रा जीर्ण-शीर्ण मोड़े आखरों री लिपि में महाराज रे खुद रे हाथ सूं कलमबद्ध कागदियां ने वांरा बेटा पोता संभाळ बैठा है के बगत रे परियाण एक दिन महात्मा जसुदास जी ग्रंथमाला रो श्री गणेश जरूर वेला। इण बाबत जसुदास जी आश्रम रा हाल गादीपति भाई ईसरा राम जी गर्ग सूं म्हारी बात हुई अर मैं महाराज रे अणमोल खजाने ने संपादन रो धेजो पण दीधो। बाड़मेर जैसलमेर जिला रे कांकड़ माथे बस्योड़े भाडली गांव में मरुधरा रे महाऋषि संत कवि महात्मा जसुदास जी रो आश्रम बण्योड़ो है, जठे हर बरस चैत्र वदी बारस ने सांवठो मेलो भरीजे और तेरस ने गादी दर्शन री रस्म हुए। पहला गादीपति महाराज रा मोबी सपूत हड़मान जी हा। हड़मान जी बड़ा सुज्ञानी और करणी पुरुष भला मिनख हा। विक्रम संवत 2069 में हड़मान जी रे स्वर्गवास पछे, आज लग वांरा भजनी और सदगुणी बेटा ईसरा राम जी गादी माथे है। महाराज जसुदास जी ग्रंथमाला रो एक एक छंद और एक एक शब्द आज रे बखत में घणो प्रासंगिक और मिनख रे जिया जूण में घणो महत्व है। महात्मा जसुदास जी मिनख जमारे रो मोल बतावता थका केवे के गया दिन पाछा कदे ही नी आवे। ए जोबन चार दिनों रो पावणो है, सो करणो हुवे सो कर ले, काल ही कैसो। उमर रूख री छिया रे ज्यूं है, अर फिरतो कदेई जेज नी लागे। अब्र छाया जैसे आयु जाता नहीं लागे जेज, देह ताड़ी गया दिन उमर ओछाणी है। सतियों पुरुष सुणो महापुरुषों की मति, वाक्य सुण लेवो भेद नरों की निशानी है। अवरों की करी अपिकर से अपनी केक, वह रही एही वार जुग चारों जाणी है। जसुदास कहे जाणो कारण और सो अबे करो, मानुष जन्म मोहि हार्यो पीछे होणी है। अंतर्मुखी और ऊर्ध्वगामी सिद्ध साधक महाराज जसुदास जी बतावे के करम, अकल और भाग सूं मिनख ने पुरुषार्थ और जीव कल्याण रा कई अवसर आवे, पण मूर्ख मानवी हीरों री पछाण नी कर सके और गाफलात में अनेकों अवसर गमाए पछे माथो कूट रोवतो पछतावतो फिरे। के देवा में दृष्टांत देखो समझ सिद्धांत सोजो, हाथ के मोहि ने हीरा अजाण के आया है। मरम नी जाण्यो मूढ़ फेर ते दिया है फेंके, गोफण करे ने गोला बिना होश बाया है। जब ही पड़ी है जाण रूनो पीछे दिन रात, गोफ का में हीरा कई भाटा करे बाया है। अरे जसुदास कहे जाणो माथो टेक कूक्यो मूढ़, अनेक गमाया ऐसा पता नहीं पाया है। मूर्ख मानवी एड़ा तो केई ओसाणा परियाण अमोलक हीरा गमाए देवे। डिंगल रा मूर्धन्य कवि और समर्पित ईश भगत महामुनि जसुदास जी भगवान श्री कृष्ण जी रा पक्का भगत हा। एक गूढ़ार्थ कवित में तपधारी महात्मा जसुदास जी जदुकुल भूषण योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण प्राप्ति रा एनाण बतावता थका एक कवित छंद में केवे है, मूर का लीजिए मूर जामे वृत्ति मिला जाण, वसु को तो तीजो भाग जोड़ चौथा जानिए। मुनि एक दोय मेळो सात चार एक सार, सात युग एक सही मिला एके मानिये। जोय मुनि दोय जुग खट पाँच एक खोज, मूर एक रुद्र मिला पृथक पछाणिये। पाँच तीन एक पेखो जुग एक चार जोड़, जसुदास कहे जाण जादम कूं जाणिये। एड़ी भक्तिमय सरस रचनाओं रो अमी झरणो खळकावण वाला सरस्वती रा लाडका सपूत कवि श्रेष्ठ महामुनि योगी संत जसुदास जी रो कद भक्ति रे कबीर, रैदास, रसखान, सूरदास, रहीम, बिहारी, मीरांबाई आद महाकवि संतां सूं कोई कम कोई नी। सिद्ध श्री सूफी संत साधक जसुदास जी रे साहित्य रो सरावण जोग कला पख और भाव पख साहित्य कसौटी माथे सांगोपांग खरो उतरे है। डिंगल रसावल टीम साहित्य और इतिहास रे पानड़ां सूं गायब एड़े सतपुरुषों और सूरों पूरों री खोज में लाग्योड़ी है। गुणीजनों ने मैं विश्वास देऊं कि महात्मा जसुदास जी रो सरस और गूढ़ साहित्य बेगो ही आपरे हाथों में आवेला। जे ओ वीडियो आपने दाय आयो हुवे, इणने लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और आपरे इण चैनल डिंगल रसावल ने सब्सक्राइब करो, जिणसूं आवण वाले वीडियो री जाणकारी आपने टेमो टेम मिलती रेवे। धन्य हो जोगे करणी पुरुष जसुदास जी महात्मा ने। गुणीजना ने एक खुशखबरी देवणी चाहूँ कि अपणी नई पोथी सूरों पूरों री शौर्य गाथावां भाग 1 रिलीज वे चुकी है और इण पोथी में आर्यावर्त रे 21 महाभड़ सूरवीरों री ऐतिहासिक राजस्थानी बातां कहानियां रूप में शामिल कीदोड़ी है। सगळा गुणीजन इणने जरूर पढ़जो। इण पोथी ने ऑनलाइन खरीदण सारू अपनी वेबसाइट है www.dingalrasawal.org पर जाओ और ऑफलाइन खरीदण सारू स्क्रीन माथे दियोड़े नंबर माथे व्हाट्सएप मैसेज करो। इणने खरीदण रो लिंक डिस्क्रिप्शन में दियोड़ो है।